Ana jịnẹ anda ayị anebira ene re mi, dị ụ wa wụ́ mị ịrẹyị nịnị. Ẹmị ozi awụ nịnị Sani Ahmad Tijani ọnị ụ yẹ tụ́ ịnị T-Bright, ma rẹ zị vẹ ịnọm eto ajịnị ọnị maanị sị vọ ọvịdị awụ nịnị ẹkụhị hinta hinta ana vị Ebira Vabẹ, ọnya avọyị ana vị ozi mọmọ ka ma kụ́ wụ nịnị yọ nị. Dị asị mị dọ wụ mẹ̀ du ha nịnị, kà wụ nịnị ka Ebira Vabẹ ịvị ana vẹ ka ọnị ọ vaa sị zụ nịnị, irenyi-irenyi ana vọrọ ka wa wụ nịnị, kwẹẹtẹ hụrẹ ịrẹsụ ọdọvịdị awụ nịnị animiti, a mẹmẹ vọrọ ka ẹwụ nịnị ana dụ wa wee lo nịnị. Isohiku, isojẹtẹ, a mẹmẹ vọrọ ka asị ụvọ sị ọ, di ezirẹma ẹ ve tù ọ, avaba ẹsẹnị irenyi-irenyi ẹ ka ẹ vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Nẹrịbẹ ẹ rẹ va nyị ụmọ ọnị yaa sị sị ịrẹyị ọnị ọza ọ nyị vọ ọvịdị awụ nịnị, ịrẹyị ana nyị ị sị vọ ọvịdị awụ nịnị irenyi-irenyi. Eto ajịnị ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị, ọnọọ vị eche anẹ ana rị parahu ka aza ayị ene èe hi ehi, ene è re di e re, ịsị irenyi-irenyi, ịrẹyị irenyi-irenyi ana ka ọ́ọ na ịnị ẹkụhị ọnọọ, aza ayị ene hi ẹkụra di è re ọnọọ mẹ, di Ebira Vabẹ nyavụrị, dị ẹya sị eto ọnọnị vọ ọvịdị awụ nịnị ịrẹsụ Clearview TV ati NTA ka ozozo re na gẹtẹ nị. Eto ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị ọ vị ọnọnị, ama dị ya va sị ụmẹ tụ́ ọvịdị, ma vẹ di e re, dị ya ngụ ohu, dị ya vẹ nịnị. NigComSat is the secret of cheap viewing. All you have to do, just get your decoder, any free-to-air decoder at all, and tell the installer to track it to NigComSat. So you get all your latest news from there. It's not only that o. Entertainment o, Hausa programs o, sports o, even news from the villa and plenty, plenty other things. And I've been burning my money on that company from Southeast Africa or Northeast Africa or somewhere. I'll be back. I'll be back. Where are you going to? To get my decoder, of course. It's switchover time. Nigeria Communication Satellite, NigComSat. It is viewed in about 38 countries. No subscription. Just buy the free-to-air decoder. Be part of this, and you have access to Clearview Television 24 hours, 7 days. Wow! Ẹki dẹ che wa gẹgẹdẹ dẹ, jẹ ku ma gbomu wẹ, ẹki dẹ che odu ka neke du kọlọ nyọgba, ka anọ du gbẹdẹ ñwu amọma agbadufu ọnẹkẹlẹ kpono bulẹ, ma neke kọ ma alu ku ma gba, kpai alu ku ma kọ ichi wa Igala, omi ku na ka ichọma mẹ ku kpoja nẹ Igala dẹ, ẹdọ mi chẹbọ ku gboji le uchọma mẹ Igala. Mẹ ki na guwa oji television ki dẹ mẹ gba. Ẹkidẹrẹ ma obino. Látorí ìdárayá hí orí ọ̀dọ̀, látorí ọ̀dọ̀ olóṣèlú títí dé orí àwọn lọ́balọ́ba àti ìjòyè gha wọ̀nyí. Ẹ̀kọ́ àti àṣà àti ìṣe gha. Ètò Ẹjáyé gbọ́ gha. Ó ti ghá láti jẹ́ á mọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ń ṣẹlẹ̀ lí agbègbè gha àti àyíká gha nílẹ̀ Okun. Ẹ á gbọ́ gha, ẹ á wò gha líbi ẹ ti yá wò gha. Ètò Ẹjáyé gbọ́ gha ti mú àárín gbogbo níbẹ̀ ṣẹlẹ̀, ẹ á wò gha lórí rẹ̀. Ẹja sọmọkọ o, àmọ́ sọmọ. Hụnị ahọ ịmẹ, va wụnị ẹngwọmẹ ati isojẹtẹ, va wụnị ịrẹsụ amohi, va ki epezueyi ati a mẹmẹ vọrọ ka mẹ da shẹ ẹkụra na ọvịdị. Ebira Vabẹ vaa sị zụ nịnị, ịsa amohi ọnịrị ọdọvịdị ẹkụra aa mẹ, ọnịrị ịsa aza ee sì ka mẹẹ nị. Avaba anị vị ọnị vaa sị vụrị dị yaa kà ịrẹsụ Ebira Vabẹ TV ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Josi ịrẹsụ okoko eto ọrọ nọnị. Ebira Vabẹ yaa va bẹ di nyị oyisẹ ẹnwụ dị yaa na ọvịdị. Anya ehinin anda ayị anebira. Di m ba ngụ ohu va vẹ ịsọn ma kà wụ nịnị eto ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị ajịnị. Ụvọ avọọ ka hi wa sẹsẹ vị ịrẹsụ okoko eto ra wụ. Eto ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị ajịnị ọ vị eche anẹ ananda ayị anebira rị nị. Ụmọ ọnọnị Ebira Vabẹ è sì ka ẹnị sị zụ nịnị anda ayị anebira dị ụwa ya nịnị ka ẹyị anebira va na nyọm isojẹtẹ ati isohiku, ozoza o nyẹngụ è si hi nẹngụ ayị, dị ya nyẹngụ kata dị ya jẹrẹ ẹngụ. Ụvọ avọọ ka hi dị Ebira Vabẹ va ma sị vụrị ka ẹnị sị eto ọnọnị vọ ọvịdị awụ nịnị ana vị eche anẹ agụvị aza ayị ẹnị ẹ̀rị ve zụ re ịnọm ẹkụhị ana sị rị eche ọnọnị ka ẹnị ẹ̀ re dị è re ọyịhịnẹ ana ịnanị. Boro aanị onotu ọ vị ka ma sị sị wụ nịnị ịnọm eto ọnọnị mẹmẹ na di u ne re ẹtẹ nị. Ụvọ avọọ ka hi ozozo tenyi ya ẹtẹ, di ozozo re ẹtẹ, di e re. Avọ nịnị. is the secret of cheap viewing. All you have to do, just get your decoder, any free-to-air decoder at all, and tell the installer to track it to NigComSat. So you get all your latest news from there. It's not only that o. Entertainment o, Hausa programs o, sports o, even news from the villa and plenty, plenty other things. And I've been burning my money on that company from Southeast Africa or Northeast Africa or somewhere. I'll be back. I'll be back. Where are you going to? To get my decoder, of course. It's switchover time. Nigeria Communication Satellite, NigComSat. It is viewed in about 38 countries. No subscription. Just buy the free-to-air decoder. Be part of this, and you have access to Clearview Television 24 hours, 7 days. Wow! Eki dẹ che wa gẹgẹdẹ dẹ, jẹ ku ma gbọmu wẹ, eki dẹ che odu ka neke du kọ lọ nyọgba, ka angọ du gbẹdẹ nwu amọma agbadufu ọnẹkẹlẹ kpai onobulẹ, ma neke kọ ma alu ku ma gba, kpai alu ku ma kọ ichi wa Igala, omi ku na ka ichọ ma mẹ ku koja nẹ Igala dẹ, ẹdọ mi chẹbọ ku gboji le uchọ ma mẹ Igala. Mẹ kina go wa oji television ki dẹ, mẹ gba. Eki dẹrẹ ma obino. Bá ti sókun kọ̀ bí gbogbo. Láti orí ìdárayá hí orí ọ̀dọ̀, láti orí ọ̀dọ̀ olóṣèlú títí dé orí ọ̀wọ́n lọ́balọ́ba àti ìjòyè gha wọ̀nyí. Ẹ̀kọ́ àti àṣà àti ìṣe gha. Ètò Ẹ já yé gbọ́ gha, ó ti ghá láti jẹ́ a mọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìṣẹ̀lẹ̀ lí agbègbè gha àti àyíká gha nílẹ̀ Okun. Ẹ á gbọ́ gha, ẹ á wo gha líbi yé ti yá wo gha. Ètò Ẹ já yé gbọ́ gha ti mú àárín gbogbo ní bẹ́ẹ̀ ṣẹlẹ̀, ẹ á wo gha lórí rẹ̀. Ẹ já sọ̀ Okun àmọ́ sọ̀ mọ. Isohiku, isoyẹtẹ and Anebira, vana nyayịnị ọzọza pataki. Yẹ jazi, dị yẹ wụ ẹngụ, dị yẹ rị ẹngụ irehi ira, dị a ka ọsọnị aya na sị jẹrẹ ẹngụ. Ịrẹyị ana nyị pataki ọ vị, ụvị kẹnẹ ka ohiku ayị ive tu ka ẹ̀yà mị ịsa ọnọnị. Dị ọ kụkụ vị ịsa ana ka avaba ọzọza ẹ wụ ẹngụ ku ozi ịrẹyị anị. A rẹ va rị eche ọnọnị, a ma nyẹngụ kata, avaba ẹnẹ a wụrọ ka ọ na irenyirenyi dị a na dị è hi ịnị ẹngụ ayị nị. Ụvọ avọọ ka hị, asa ẹnyị zụ nọ, ya sị ne gu ẹngụ ahụ, dị ya vẹ mẹ dere. Avọ nị. 220 dash race. Ebiras are not known to be cowards. Ebira Tao was one among the few communities that resisted the Islamic jihadist imperial conquest. The encounter of Ebira people with Islamic jihadists, according to history, was bloody, but the Ebiras conquered. Ebiras are great people. I am proud to be an Ebira, and if reincarnation is real, I will come back an Ebira. Almighty Allah adayo, mesi kwete yako. Alpha and Omega adae, mesi kwete yako. Wara mọ n'otu ma n'Ebira, inda. Ẹkụrụ n'ihu na mbekụra, inda. Almighty Allah adaye, mesi kwete yako. Almighty Allah adayo, mesi kwete yako. Alpha and Omega adayo, mesi kwete yako. Wara mọ n'otu ma n'Ebira, inda. Ẹkụrụ n'ihu na mbekụra, inda. Ebiras are the most hospitable people in Nigeria. I am yet to see any other tribe that is that hospitable, not just to themselves, but to strangers. We love strangers. Ebiras are accommodating. Ebira has always welcomed visitors to our blessed, glorious land. Take, for instance, Chief Obafemi Awolowo came to Ihima area of Ebira land to campaign in December 1978 as UPN presidential aspirant, and he was welcomed by millions of Ebira, despite that majority of Ebiras were then members of NPN. Ask the former head of state, General Ibrahim Babangida, and he will tell you Ebira is his second home. Late Chief MKO Abiola visited Ebira land times without number while he was alive, and even married one pretty Ebira woman from Okene. Anya ehinin andai, dị va ngụ ohu vavẹ ịsọnị yà kà wụ nịnị ọntụrọ nị ana na oni ye re na, ana vị eche Anebira oni u wee re nịnị. Ụvọ avọọ ka hị, jẹẹ ya tangwa rẹ sị ẹngụ ayị, ya rẹ nọ ịzọọ dere, di ye ne re ẹtẹ hụrị eze jẹẹ ịsọnị. Ama ri ajini na hi Echane, Echane na ọ vị nị. Dani ka ri ẹnị, ajini gwata inyima nị. Eku ajini tụ ẹda chinu zero ra risa nị. You can see for yourself, abanika wana jẹrẹ ngụ di a risa, di a sheke he eku. Ani mè etu ka ani ma kụkwa mẹ, nda ira hama wa di a mẹ. Enye kụrụ na enye culture. Even Saudi Arabia enye culture. Culture Anebira yi. Culture vi irenyi, ahẹkẹ vi irenyi. Oku Ohomorihi mi vị ni ma kụ sa di ma hu ne. Ẹ za mi jẹ ki mi vari ko nọ ni bora mara vari kanferi. Aza ne believe in it, ẹ na vị custodian of the masquerade. Ẹ ya na vị oku Ohomorihi, yes, ye believe ki so yi ku ọ vị, ama ẹ wọtẹ ẹrụ mẹ. That they believe ka ani ku ẹtẹ heaven, aza ana vịdị re su heaven, di Ohomorihi vara ma hị́ wa vẹ dị a mị sị ya ma nị. And if you look at it, ẹ mẹ̀ hụrẹ nyima eche nọ ni bora from Ihima, ori iva na rụ. Ẹ nyị sẹ vị culture na ọrọra believe in, ana sị ẹngwọrọ ngwa kụra. Ye believe ka mama ni man, ẹngwọrọ ngwa na ngwa tebira ngwa sị Ohomorihi. Ịrẹsụ ọrọrọ nyị ku anị. Ẹba give ku anị, anị yẹwẹ. Iku ọrọ ku anị yẹwẹ ọ vị nị. It's more than 100 years, to my own belief. Dị anyị rima họ na hụrẹ ngani sọ nị, iku anị haga ọ vị nị. Dị anyị messenger, iku anị ịjọba jọ vị nị. Dị anyị ẹvara, ẹvara vị iku anị ịjavasa. So, iku anị anyị ka ẹbanyị banyị ana vịdị vẹ da, ọnị ọnọnị mẹ ka iku anị rẹ ma pe ma ọ vị nị. Ẹ rẹ kà ịsẹ ọ hụrẹ asẹn. Ịsẹ ka kụ ana mẹ, wa na mẹ ọ hụrẹ ajịrị. Wa tọ, Ohomorihi ẹ, but we believe ka... Believe ọnị nyị, if you believe in something, it will definitely work like that. Sẹ mẹ da hi Echane ka anda anụ mọ kụkụ ive tu ka rị ọnị. Ama nụ kụrụkụ na rẹ dọsụ nwọrẹ nwụ. Ọ dara tirisi na rẹ nị. De ve ehi de va tụ ụhwọ. Ịnọ va tụ ụhwọ da kụkụ rẹ ma va rẹ ma na ka na nyị sị na rẹ da da kwọ ọgụ. De ụhwọ tọ nọ esi je Echane ka. Ẹvẹ o ka ya va tụhụ ehi. Da ọra hata nị vẹ, ẹvẹ nyị ve rọ nị na, da nyọ nẹ, da mị marriage sẹ nyị ọsa. De wa mẹ ka anyụ re nyụ zẹ va bẹ ye nyị ọsa. Se wuro na si Echane, ọhwọ tọ vẹ na rẹ. Di re si hi nị oremu, di re si hi nị ẹngwa ayị. Ẹrẹ anị mị nyẹ ka yọ Anani of Kogi State, gomina Alhaji Adoza Bello. Ọ mẹ̀ vẹ ka ẹmị na nyẹrẹ kú ẹngwọrọ ẹtẹ. Ẹngwọrọ ọnọ ku ẹtẹ, ọ mẹ̀ ka ịzẹ eche ọnọnị, ọ vị di a jugujugu jẹ nyị. Awụ ka nyị mẹ̀ ya. Ama ọ mẹ̀ vẹ ọ ra kú ẹngwọrọ ẹtẹ, ọ mẹ̀ ka iye nyị ọsa, ẹnyị sa hịrẹrẹsụ, ẹnyị sa haro, ẹnyị sa bọ, aba na ba bẹ asa ne bi ọnyọnya. Di ya rị eche ọnọnị. Ẹngwọrọ ọnọ si ẹtẹ, ọ mẹ̀ ka rị eche ọnọnị ẹngwọrọ ọnọ. Eche ọnọnị, ịsị ozi ẹtẹ, ẹyị Anebira ọ vị. Ịsị ozi ẹtẹ ọnọnị, dị ẹyị Anebira arị ọnị. Dị a ka vị arị ọ, dị a ka ẹnyịnẹnẹ, a sị hi eche ẹnyịnẹnẹ, ịnụ mị yẹẹyẹ, ama nị raà kụ́rụ ụkụ, dị Anebira raà vẹ ehi kẹnẹ va tụ́ ụhwọ́ nị, dị ẹyaa sịị jẹrẹ ẹngụ nị, dị ẹnyịnẹnẹ tụ́ ẹhẹ, dị èe hi nị ẹngụ ayị, Dị ẹyaa jẹ dị èe hi nị ẹngụ ayị nị. Anụmẹ ọkụkụ mẹ design anị ọ vị nọnị. Ịsị ozi ẹtẹ ọ vị nị, ẹ rẹ và hẹkẹ ọ vị. Wàa mẹ̀ ịsị ozi ẹtẹ ọnọnị, ẹ za jẹ ka ẹ vị wa mẹ ahẹkẹ ajịnị, wẹ̀ mẹ ahẹkẹ ẹya. So, anị wàa rẹ kụ́ ịsa la, ẹ rẹ za jẹ, ịsị ozi ẹtẹ ẹ za jẹ. So, ya kụ́ Ohomorihi avọ ka anụmẹ ọkụkụ va na mẹ ka èe si hi nị ẹngụ ayị. Eche Anẹ ọ vị nị, a ka ka ọnyẹnẹ ẹnyị nị, ama da kẹrẹ ọnọrọ dudu arị ọnị. Ẹ vị ẹnyẹnẹ ẹkẹnẹ arị ọ. Ẹnị ama na arị ọ, eku ẹbanyị, eku ewe ịdẹ jịnẹ tụ́ ẹhẹ. Dị a ba celebrate anị. Tọ ọnyẹnẹ, tọ ọnọrọ, tọ ozu eyi, tọ ọrọkụ, dị celebrate anị. Tọ eku ẹbanyị, tọ ozu eyi, dị a ba dị celebrate anị. So, iya kụ́ Ohomorihi avọ, ayịrọ nọnọ. Ayị ẹnẹ ẹmẹrẹ ịrị ọ, ẹnyị problem. Ịmẹrẹ ịrị ọ hụra jịnẹ agwẹ ana, da hụra jịnẹ agwẹ ana. Ya kụ́ Ohomorihi avọ, ẹnyị problem. A nyị ochire nyi. A nyị ochire nyi, because abi administrators ọnọnị, ana ma nị ve hi ẹtẹ ana. Tona to sẹ ana ma nị ve hi ẹtẹ ana. Ẹ ma vịdị ọvọ nyị sa ha avọ. Ẹnyị sa hị́ avọ, ẹnyị, ya va celebrate kẹnẹ da ra na wụ nị. Ye mè ri, ẹdana inudi, ye mè re wa, ya mara celebrate. Wa sị Port Harcourt jọ, and enyi kwẹ na vẹ, ẹnẹ sẹ kẹhị. Anda ipo papa, ini dodo apaje, ana di kworo ni vẹ. Bẹ mẹ jọ nọ, ẹ ma nụ hụra vẹ dẹ asọ tụ họ nị. Ẹ mẹ sọ tụ họ avọ. Ezi rẹ man, dị ẹ rẹ kụkụ aga na, dị ẹ rẹ kụkụ aga na, dị ọ vị iso iku ododo abajin, dị ọ vị iso iku in. Ịchọ nyẹnẹ ọ vị nị. Ịsẹ mẹ kẹ ịchọ, wẹ kẹ Ekuechi enyene ni ogbore hi. Ịchọ nọnọ na iku ajịnẹ nị bamba dị enyene ere. Ekuechi enyene mere ku. Dak ine Ekuechi na nye kura ahụ, dị iku ahụ tẹnụ enyene mere. NigComSat is the secret of cheap viewing. All you have to do, just get your decoder, any free-to-air decoder at all, and tell the installer to track it to NigComSat. So you get all your latest news from there. It's not only that o. Entertainment o, Hausa programs o, sports o, even news from the villa and plenty, plenty other things. And I've been burning my money on that company from Southeast Africa or Northeast Africa or somewhere. I'll be back. Where are you going to? To get my decoder, of course. It's switchover time. Nigeria Communication Satellite, NigComSat. It is viewed in about 38 countries. No subscription. Just buy the free-to-air decoder. Be part of this, and you have access to Clearview Television 24 hours, 7 days. Wow! Ẹ kidẹ che wa gẹgẹdẹ dẹ, jẹ ku ma gbọmu wẹ. Ẹ kidẹ che todu ka neke du kọlọ nyọgba, ka anẹ du gbẹdẹ nwu amọma agbadufu, ọnẹkẹlẹ kpai onobulẹ, ma neke kọ ma alu ku ma gba kpai alu ku ma kọ ichi wa Igala. Omi ku na ka ichọma mẹ kukpoja nẹ Igala dẹ, ẹdọ mi chẹbọ kugboji le uchọma mẹ Igala. Mẹ kina go wa oji television kidẹ mẹ gba. Ẹkidẹrẹ ma obino. Látorí ìdárayá hí orí ọ̀dọ̀, látorí ọ̀dọ̀ olóṣèlú títí dé orí ọ̀wọn lọ́balọ́ba àti ìjòyè gha wọ̀nyí. Ẹ̀kọ́ àti àṣà àti ìṣe gha. Ètò Ẹjáyé ń gbọ́ gha. Ó ti gha láti jẹ́ a mọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní ìṣẹ̀lẹ̀ ní agbègbè gha àti àyíká gha nílẹ̀ Okun. Ẹ á gbọ́ gha, ẹ á wò gha níbi ẹ̀ tí yà wò gha. Ètò Ẹjáyé ń gbọ́ gha ti mú àárín gbogbo nwun bẹ́ẹ̀ ṣẹlẹ̀, ẹ á wò gha lórí rẹ̀. Ẹja sọmọkọ àmọ́ sọmọ. Hụnị ahọ imẹ, va wụ nị ẹngwọmẹ ati sojẹtẹ, va wụ nị ịrẹsụ amohi, va ki epezweyi ati amẹmẹ wọrọkamẹ da sị ẹkụra nọ vịdị. Ebira Vabẹ vaa sị zụ nịnị, isamohi ọnịrị ọdọvịdị ẹkụra aamẹ, ọnịrị saza ee sì ka mẹ̀ nị. Avaba anị vị ọnị vaa sị vụrị dị yaa kà ịrẹsụ Ebira Vabẹ TV ọnị vaa sị vọ ọvịda wụ nịnị. Josi ịrẹsụ okoko etoro nọnị. Ebira Vabẹ yaa vabẹ di nyị oyisẹ ẹnwụ dị yaa nọ vịdị. Anya hi nịnị anda ayị. Aba na wụrọ ka we re nịnị ini ịrẹyị Eche Anẹ wa sị ore nịnị irenyi-irenyi. Ya kà wụ nịnị ka Ebira Vabẹ ẹvụ ana vẹ ka ọnị ọ vaa sị zụ nịnị. Ọntụrọ nị ana wụrọ ka wa wụ. Wa da irehi, wa mẹ̀ ụkọrọ, wa sị ohu, wa da rẹ. Ọntụrọ nị ọnị wa mẹ̀ kẹnẹ, di u we sì ka Ebira Vabẹ ebere ẹwụ nịnị nọ. Ana ẹsẹ vị ka wa hị nịnị ịrẹsụ number ọnị we re eyọm okoko etoro awụ nịnị aanị, ya vẹ, ya wụ nịnị, ana wụrọ ka ẹyịrị ẹwụ nịnị ọ mẹ̀ vabẹ, dị mẹ̀ vabẹ nị. Wẹ rẹ va re zurọm eto aajị nọnọ nị, avaba eto ọnị yaa mẹ̀ vẹ irenyi-irenyi ịrẹsụ Clearview TV ati NTA, ẹnyị ọnị u rẹ̀ ve zu re, ya nyị YouTube channel ana vị Ebira Vabẹ TV. Wa nọ ịzọọ u ve zu re wa irenyi-irenyi. Asa ịka wa nọ ịzọọ kẹnẹ, wa nọ ịzọọ u click like, dị u subscribe. Avaba ẹsẹ nịnị ụ vavọọ, dị ọnị a wụrọ ka we re, dị we re tụ́ ọvịdị ọvịdị. Ẹmị ozi ẹwụ nịnị Sani Ahmad Tijani, ọnị we tị nị T Bright, maa kụ̀ nịnị ka already hinta ajịnị dị a rẹ eto ana banyị huna anị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ọnya avọyị ana vọ ozi mọmọ ka ma kụ̀ nịnị yọ nị yo, dị ọzọzọ sị eyi pe ẹngwa nị.